اس ویلے میں موجود ہاں جی دریائے پونچھ نے کنارے۔ دریائے پونچھ وچ آئی گیا سیلابی ریلا۔ ایہہ بڑی تیزی نال اگے جائی رہیا آبادی نی طرف۔ اس نی سپیڈ بھی بہت ہی زیادہ تیز ہے۔ اصل وچ روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں ہر جگہ سیلاب نی صورتحال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ سارے ڈیم فل ہوئے ہوئے۔ اس دریائے پونچھ پر ڈیم بنایا گیا گلپور۔ گلپور ڈیم فل ہویا سی تے اس نے دروازے کھولے نے تے اس نا پانی دریائے پونچھ وچوں گزری تے اگے جائی رہیا منگلا ڈیم وچ۔ بڑی سپیڈ نال ریلا اے آئی رہیا جی، بڑی سپیڈ نال اے ریلا آئی رہیا ہے۔ پانیاں نی سپیڈ بہت ہی زیادہ تیز ہے، بہت ہی زیادہ تیز ہے۔ اس نے اگے جے کچھ آئی رہیا نا، اے اس نی ماری رہیا تباہی۔ اور لوکاں کی آخی رہیا کہ میں آیا نے، میں آیا نے، اگوں بچی جاؤ، ماڑے راستے نہ اچھیا ہے۔ ماڑے راستے چ آئے ہو نا تے ماڑے نال ہی رڑھی تے جاسو ہے۔ دریائے پونچھ وچ اس ویلے تباہی مچی ہوئی ہے۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت فیر حاضر ہاں جی ہک نویں ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی دریائے پونچھ نے کنارے۔ دریائے پونچھ وچ آئی گیا سیلابی ریلا۔ ایہہ بڑی تیزی نال اگے جائی رہیا آبادی نی طرف۔ اس نی سپیڈ بھی بہت ہی زیادہ تیز ہے، بہت ہی زیادہ تیز ہے، اور اس نی آواز پورے علاقے کی سنائی دے رہی ہے۔ اصل وچ روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں ہر جگہ سیلاب نی صورتحال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ سارے ڈیم فل ہوئے ہوئے۔ اس دریائے پونچھ پر ڈیم بنایا گیا گلپور۔ گلپور ڈیم فل ہویا سی تے اس نے دروازے کھولے نے تے اس نا پانی دریائے پونچھ وچوں گزری تے اگے جائی رہیا منگلا ڈیم وچ۔ پانیاں نی سپیڈ بہت ہی زیادہ تیز ہے، بہت ہی زیادہ تیز ہے۔ اس نے اگے جے کچھ آئی رہیا نا، اے اس نی ماری رہیا تباہی۔ پانی بہت ہی زیادہ تیز آئی رہیا جی، بہت ہی زیادہ تیز آئی رہیا۔ اے تساں نہ سوچیا کہ صرف اے اپنا تک پانی ہے۔ اس دریا نی گہرائی کافی زیادہ ہے، کافی ڈونگا ہے۔ ویسے نارمل دیہاڑیاں وچ اس نی جو صورت حال ہونی نا، او کسے جیسی ہونی ہے، پر اج صحیح پتہ لگی رہیا کہ واقعی دریا گزری رہیا۔ اور اس نا ناں ہے جی دریائے پونچھ۔ اج اساں موجود ہاں دریائے پونچھ نے کنارے۔ روز بارشاں ہونے نی وجہ سوں دریائے پونچھ بھی اج جاگیا ہویا۔ او بھی اپنا کمال دسی رہیا کہ میں بھی جینا ہاں، مریا نہ۔ اے تساں چیک کرو کہ دریائے پونچھ وچوں کسے پانی گزری تے جائی رہیا۔ اے اتنے زور زور نیاں چھلاں بجی رہیاں۔ اے جیہڑے پڑ نظر آئی رہے نا، اے اتھے اپر سن۔ اے سارے پڑ ادھروں رڑھی تے اتھے آئے۔ تے ایہہ ہن پڑ رڑھی تے اگے جاسن، جتھے انہاں ڈک لگسی نا، اے اتھے جائی تے کھلسن۔ ویو تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہیا، پر اتھے خطرہ بھی اتنا ہی زیادہ ہے جتنا خوبصورت ویو ہے۔ کیاں کہ الرٹ جاری ہوئے ہوئے دریائے پونچھ، دریائے جہلم، دریائے نیلم، دریائے چناب، جتنے دریا آئے نا، انہاں نے کنارے تساں بالکل نہ اچھو ہے۔ کیاں کہ روز بارشاں اچھنے نی وجہ سوں انہاں وچ سیلابی صورتحال پیدا ہوئی ہوئی ہے، جس نا اندازہ تساں اے تاں ہوں پانیاں سوں لائی سکنے ہو کہ کس سپیڈ نال پانی اتھوں گزری تے جائی رہیا ہے۔ اے جیہڑا پانی نا رنگ چینج ہویا نا، او اسے وجہ سوں چینج ہویا ہے کیاں کہ اس نے ارد گرد لگنیاں ہوئیاں پہاڑیاں، جسلے او پانی انہاں پہاڑیاں نال ٹکرانا نا، اس تو بعد ایہہ جیہی صورتحال پیدا ہوئی جانی ہے۔ پانی ہوئی جانا گندا، انہاں پہاڑاں نال ٹکرانا، مٹی نال ٹکرانا۔ ذرا مٹی اٹھی تے اپر اچھنی ہے، پانی مکس ہونی ہے تے پانی نا رنگ چینج ہوئی جانا۔ تے ویو تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنی رہیا ہے، پر اس ویو نے پچھے تساں دریا نے کنارے بالکل نہ جاؤ۔ اگر جاؤ نا تو اپنے آپ کی سیف رکھو ہے، جسے اساں اپنے آپ کی سیف رکھیا ہوا ہے۔ اس نے بالکل کول نہ جاؤ۔ اگر جاؤ بھی نا تو دور کھلی تے کسے سیف جگہ، کسے اونچی جگہ کھلی تے تساں اس کی انجوائے کرو ہے۔ اور بچیاں یا فیملی نال بالکل نہ اچھو ہے۔ اگر اچھو نا تو کلے اچھو تاکہ تساں اس کی بھرپور انجوائے کری سکو، اس تو لطف اٹھائی سکو ہے۔ تو پانی بہت ہی زیادہ سپیڈ نال آئی رہیا، بہت ہی زیادہ سپیڈ نال آئی رہیا۔ جسلے او کسے چیزاں نال وی بجنا نا، تاں اس نے وچوں بہت ہی زیادہ شور پیدا ہوئی رہیا۔ اے تساں چیک کرو ہے، پانی کس طرح شور مچائی رہیا ہے۔ اور لوکاں کی آخی رہیا ہے کہ میں آیا نے، میں آیا نے، اگوں بچی جاؤ، ماڑے راستے نہ اچھیا ہے۔ ماڑے راستے چ آئے ہو نا تے ماڑے نال ہی رڑھی تے جاسو ہے، بچن نہ لگے۔ نہ فیر تساں کی کوئی ملن لگا تے نہ تساں کسے کی ملی سکن لگے ہو۔ او ساڑا آخری دیہاڑا ہوسی ہے، آخری منٹ ہوسن، آخری پل ہوسن۔ کشمیر کی اسے وجہ سوں جنت نظیر نہیں آخیا جانا۔ او ایہہ جئے خوبصورت خوبصورت ویو نی وجہ سوں ہی اس کی جنت نظیر آخیا جانا، یعنی کہ زمین پر جنت۔ او جیہڑی جنت ہے نا، او ایہہ جنت ہے۔ سائیڈاں پر پہاڑ اور انہاں نے پہاڑاں نے بیچ سوں ایہہ خوبصورت خوبصورت دریا گزری تے جائی رہے نا۔ انہاں نا ویو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس ویلے اساں موجود ہاں راجدھانی نے مقام پر۔ اور پار تساں کی راجدھانی پل وی نظر آئی رہیا ہوسی ہے، جیڑا انہاں دو علاقیاں کی آپس وچ ملانا ہے، ادھر آلے علاقے کی وی اور ادھر آلے علاقے کی وی، کیونکہ اس ایریا وچ پل تے بنی نہیں سکنا سی ہے۔ سو پلے کی ضرورت پئی سی نا، ادھر پار پئی سی ہے، کیونکہ ادھر اگے کافی زیادہ علاقہ لگنا ہے، ایریا لگنا ہے۔ تاں اور پل جیڑا اتھا بنتا نا، او وی رسیاں والا بنتا ہے، او اپروں گڈی جائی رہی ہے۔ اتھوں اک ٹائم وچ اکے گڈی گزری سکنی ہے، زیادہ نہیں گزری سکنی ہے۔ اتھا ویو ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے، بہت ہی پیارا ہے۔ اکثریت عوام جانی ہے ناران کاغان پھرنے واسطے، تاں اتھا اکثر حادثے وی پیش اچھنے، بندہ ذلیل وی ہونا ہے۔ او تساں اپنے علاقے وچ رہو ہے، تاں تساں دستی اپنے گھر وی چلے جانے ہو اور اپنے علاقے وچ جان پچھان وی ہونی ہے۔ اے تساں ویو چیک کیتا ہے پانیاں نا، کہ پانی اتھوں شناٹے مارنا جائی رہیا ہے اگے۔ اور اس نے ارد گرد جیڑا ویو ہے نا، او وی ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہے۔ اے جیڑا ویو ہے نا، اے ماشاءاللہ اس پانیاں سوں وی زیادہ خوبصورت ہے۔ جسے پانی انہاں پڑاں نال ٹکرانا رہیا نا، تاں اس پانیاں انہاں پڑاں نی ڈیزائننگ بنائی ہوئی ہے۔ تاں او ڈیزائننگ جیڑی اس نی بنائی ہوئی ہے اساں، او وی کمال نی بنائی ہے۔ اے سا ویو چیک کرو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ویو ہے جی۔ اور اس نے اندر جا پانی کھلتا ہوا نا، دریا نا، او ماشاءاللہ ہور ہی زیادہ پیارا لگی رہیا۔ چٹیاں چٹیاں پڑاں وچ مٹی رنگا وچ پانی جا لگی رہیا، کمال نا لگی رہیا۔ اے پار سا ماشاءاللہ پہاڑ چیک کرو۔ پہاڑی نا پڑاں جا ویو ہے نا، او ماشاءاللہ اپنا ہی ہے جی، بہت ہی خوبصورت ویو جی، کمال نے سین۔ اتھا بندہ اگر پارٹی رکھے نا، سواد آئی جا اور بندہ انجوائے وی کافی کرے۔ ہائے ہائے ہائے، میں کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ۔ دل تے کرنا ہے اتھا ہی بندہ ٹکیا رہے۔ پر اتھا ہن بارش آئی گیا تاں رہن نہیں ہون گیا۔ اے پڑاں وچ جیڑیاں نالیاں بنتیاں نا، انہاں وچوں اے پانی گزری تے نیچے جائی رہیا دریا وچ۔ کمال نے سین ہے جی، کمال نے سین۔ اے جا پانی ہے نا، اے وی سارا دریا نا ہی ہے، کیونکہ جس طرح دریا چڑھنا، اس نا پانی اتھا اپرا تک آئی جانا۔ اے ذرا اس طرح پانی ہے، صبح نے ٹائم آنے چڑھیا ہوسی ہے اپرا تک، او پانی آپ اتھا پچھے چھوڑی گیا۔ او ہن پانی آہستہ آہستہ رڑی تے نیچا جائی رہیا دریا وچ، اور یہ پانی اگے گزری نا تاں منگلا ڈیم وچ جائی رہیا۔ اساں جو جو اگے جائی رہے نا، تو تو خوبصورت سین آئی رہے۔ نکیاں پڑاں سوں بڑے پڑ آئی رہے۔ او پار سا تکو نا، کس زور نال پانی بجی رہیا۔ اس نے جی چھل پیدا ہوئی رہی نا، او وی آسماناں تک پیدا ہوئی رہی ہے۔ دریائے پونچھ نا پانی بہت ہی زیادہ سپیڈ نال آئی رہیا۔ اس نے چھلاں جیڑیاں پیدا ہوئی رہیاں، او وی 6، 7 فٹ پیدا ہوئی رہیاں ہیں۔ بہت ہی سپیڈ نال اے پانی گزری تے جائی۔ اے سا چیک کرو جی، اتھا پانی کس سپیڈ نال گزری تے جائی رہیا۔ بہت ہی سپیڈ نال اے پانی گزری تے اتھوں جائی رہیا جی، بہت ہی سپیڈ نال۔ بڑی سپیڈ نال ریلا اے آئی رہیا جی، بڑی سپیڈ نال اے ریلا آئی رہیا ہے دریائے پونچھ وچ۔ دریائے پونچھ وچ اس ویلے تباہی مچی ہوئی ہے، بہت ہی بری صورت حال پیدا ہوئی ہے۔ اے دیکھو خوبصورت سین، اوئے ہوئے ہوئے۔ دریا نے خوبصورت سین آئے ہی ہے، پر اے جیڑے سین آئے نا، انہاں جا ویو ہے نا، او ماشاءاللہ اپنا ہی ہے جی، بہت ہی خوبصورت ویو جی، بہت ہی خوبصورت ویو۔ دل کرنا ہے بندہ اس ویو کی تکنا ہے، پر ہن اساں کول ایڈا ٹائم ہے کونی ہے کہ اساں اس ویو کی تکاں آں۔ جو جو اساں اگے جائی رہے نا، ہور خوبصورت نظارے بنی رہے۔ ہن تساں چنچر بٹا وی تکو ہے، اے پانیاں نال دھوتا ہوا، بالکل چٹا سفید ہویا ہوا، سارا پتھر علاقے نا رڑی تے اتھے ہی آیا، سارا اتھے ہی اکٹھا ہویا۔ اگر بٹیاں نی تساں ضرورت پئی جا نا، تساں آئی جاؤ راجدھانی پلے پر۔ اتھوں تساں کی ہر ایک نسل نا بٹا ملسی ہے، چٹا وی لبسی ہے، کالا وی لبسی ہے، سوہا وی لبسی ہے، نیلا پیلا جیڑا چاہیے نا، ہر ایک قسم نا ملسی ہے۔ اس طرح نے وی بٹے تساں کی ملسن ہے۔ اکے بٹے سارے رنگ ملسن ہے۔ ہن اساں واپس جائی رہے ہیں اپر پلے نی سائیڈ۔ اور تساں کی پلے اپروں صورت حال چیک کراساں اس دریائے پونچھ نی، کہ نیچوں صورت حال اس نی کیہہ سی اور اپروں اس نی صورت حال کیا ہے۔ اے جیڑی بوٹے نی صورت حال ہوئی نا، اے زور نال جب پانی آیا نا کل، بارشاں سوں بعد، ڈیم کھلنے سوں بعد، اے اس ویلے نی صورت حال ہے۔ اس ویلے نا جیا لما پیا، اٹھیا نہیں ہے، جاگیا نہیں ہے۔ ذرا اتنے سپیڈ نال پانی آیا، تاں اس ہن جاگنا کتھوں ہے؟ اے ہن پکا لیٹیا ہی رہسی ہے۔ اور اے نے دریا پر جانے واسطے راستے نی صورت حال، پلے پر جانے واسطے۔ اور پلے پر دریا پر جانے واسطے راستے نی صورت حال۔ اتھے بندہ پیدل نہیں ٹری سکنا۔ گڈی دا موٹر سائیکل سوچو وی نہ کہ اتھے جاسی ہے۔ اے سا پاپے موٹر سائیکل کھڑیا سی ہے، او وی کسی ٹرائی گیا ہے۔ ٹرالیاں اتھوں گیاں، ٹریکٹر گئے۔ تے او وی اساں صورت حال چیک کری نا کہ اتھے صورت حال کیسی ہے۔ کیونکہ اے کچا راستہ ہے، جدوں بارش ہونی نا، تاں اس راستے نی بری حالت ہوئی جانی ہے۔ تاں گڈیاں واسطے تاں ویسے وی اے راستہ کونی ہے، تاں موٹر سائیکلاں واسطے ملوں ہی کونی ہے۔ تاں ہن اساں پلے پر آئی گئے ہاں۔ اے تاں پار پل ہے۔ تاں پلے پر تساں کی دریائے پونچھ نا ویو چیک کراساں۔ اور اے راجدھانی پل رسیاں آلا پل نے، جس نے اپروں اک ٹائم وچ اکے گڈی ننگی سکنی ہے۔ اس تو زیادہ نہیں ننگی سکنی، لوڈر گڈی تے اتھوں ننگی نہیں نا سکنی۔ اس پر اتھے پابندی، کیونکہ او اگر اتھوں ننگسی نا تاں اے پل ترٹی جاسی ہے۔ اے پل سارا جا کنٹرول ہے، او انہاں رسیاں پر کنٹرول ہے۔ ظاہر ہے، ہیوی چیز اتھوں ننگسی ہے تاں اے رسے ترٹی جاسن ہے۔ اساں تاں اس پلے کی راجدھانی پل آخنے آں، پر اس پلے نا اصل جیڑا ناں آ، او ہے نالہ برج۔ A beautiful place to visit, but there is a danger warning for all people. More than 15 people have lost their lives in this river. اس دریا وچ 15 جاناں جائی چکی ہویاں، تاں سو احتیاط کرو ہے۔ اس پلے بچنے ہو تاں اس دریا بچنے ہو تاں احتیاط کرو۔ جیسے سو اتھا انٹری مارنے ہو، سب سو پہلو اتھا لاؤ ہے سو بریک، کیونکہ اس پر سو لنگسو ہے، وزن پیسی ہے، تاں اے برج، اے پل نیچے جاسی ہے۔ ہن ساڑی انٹری ہوئی چکی ہے پلے پر فائنلی۔ پل تاں کافی مضبوط ہے، جا دنگلی پل سی نا، اس تو کافی مضبوط ہے۔ گڈی چڑھنے نی دیر سی ہے، موٹر سائیکل چڑھنے نی دیر سی ہے، جھولا کھانا سی، ہلنا سی، پر اے ہے کہ اے جھولا کون کھانا، صحیح مضبوط ہے۔ تاں باقی اے سین سو چیک کرو ہے پلے نے اپروں۔ اے پلے اپر تساں بناں نی صورتحال چیک کری لو۔ پچھوں آئی رہیا زور نال پانی، اور اس جگہ اچھی نا تاں پانی دیئی رہیا چکر، گول پھیری نا تاں مڑی واپس اے پانی اگے جائی رہیا دریائے جہلم وچ، منگلا ڈیم وچ، پلاک آلی سائیڈ، ڈڈیال آلی سائیڈ۔ اپروں بارش آلا موسم وی بنتا ہے، کسا ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ اساں وی خطرے وچ ہاں، پر اساں تساں کی اے سین چیک کرائی تے جاساں، اس طرح کون جانا۔ اساں اگے جے نیچے گئے ساں، اساں او دکھ پار گئے ساں، اتھوں اساں آئے ہاں ٹرنے ٹرنے، اور اتھے پہنچے ہاں تے اتھے اساں کڈی اڑیا اپنا پسینہ۔ اے اساں منہ دھوئی تاں نا آئے، اے پسینے نی وجہ سے سارا منہ دھون ہویا۔ تے اساں وعدہ کیتا سی کہ اپر جائی تے تساں کی ویو چیک کراساں۔ نیچے پاپے وی لگے ہوئے ٹریکٹراں آلے، او وی ریت کڈی رہے۔ دو تے پاپے اتھے لگے ہوئے، ریت کڈی رہے۔ اک ٹرالی فل ہوئی آ تے او ہن کڈی تے جلے ادھر۔ تے ادا وی پاپے لگے ہوئے، اے وی ریت کڈی رہے۔ جسا وی منگلا ڈیم یا دریا چڑھنا تے نال اپنے آننا ہے خزانہ۔ او خزانہ ای ہے، ریت ای ہے۔ لوکاں اپنے مکان وی بنانے جی، دیواراں وی چاڑھنیاں یا کوٹھیاں وی چاڑھنیاں یا، اس واسطے ریت نی ضرورت تے پیسی ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی خوبصورت ویو جی، بہت ہی خوبصورت ویو، نالا راجدھانی نے مقام پر۔ ایہے جے سین تکنے واسطے تساں کی اچھنا پیسی ہے راجدھانی۔ ظاہر ہے گھروں باہر نکلسو یا تے اے جے خوبصورت سین لبسن، تاں ویسے اے جے سین کتھوں تکن ہونے۔ سین تکنے واسطے وی زحمت کرنی پینی ہے، باہر نکلنا پینا ہے، خرچہ کرنا پینا، تاں فر اے جے سین تکن ہونے۔ باقی او تاں نیچے تساں کی سیڑھیاں لگیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے تساں کی سیڑھیاں کھنی جانیاں نیچے دریا پر۔ اگر کوئی بندہ دریا پر جانا چاہنا، او اتھوں سیڑھیاں گزریاں نیچے جائی سکنا جی دریا پر۔ اج کل جاسو نا تاں پانی نے اندر ہی رہسو ہے۔ پلے پر تساں کی علاقے نا ویو چیک کرایا۔ ماڑی مرضی ہے ہن اپر جلنا ویو پوائنٹ پر، تساں کی پورے علاقے نا ویو چیک کراں۔ اس واسطے ظاہر اساں کی اپر جانا پیسی ہے۔ اے اساں کی سیڑھیاں چڑھنیاں پیسن۔ فر تساں کی پورے علاقے نا ویو چیک کراساں کہ اتھوں علاقے نا ویو کیسا ہے جی۔ اس واسطے وی اساں کی چوٹی پر جانا پیسی ہے۔ کافی اس علاقے پر خرچہ کیتا گیا، ڈیولپ کیتا گیا۔ اجے وی اے خرچہ منگنا ہے۔ اتھے چھوٹا سا پارک بنی سکنا ہے، ویو پوائنٹ بنی سکنا ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی، بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اے جے خوبصورت سین تساں کی صرف کشمیر سوں ہی ملی سکنے ہیں۔ اتھے تساں کی چوں پاسے پہاڑ نظر اچھنے۔ اور انہاں پہاڑاں وچوں گزرنا اے دریا نظر اچھنا ہے۔ او پار روڈ ہے، اتھے تساں کی گڈیاں گزریاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ او روڈ گزری تے اے تک پار اچھنی ہے، اور اے روڈ گزری تے اگے جانی ہے کوٹلی۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے۔ اتھوں تساں پورے دریا نا ویو چیک کری سکنے ہو، اور اس بعد پہاڑاں نا، اور اس بعد پلاں نا، اور اس بعد گرائیں نا، اور نال ہی بازاراں نا ویو چیک کری سکنے ہو۔ اے تساں چیک کرو جی، کس سپیڈ نال پانی گزری تا آئی رہیا۔ پہاڑی سا جا سین بننا نا، او نیچے بننا دریا نے کولوں۔ او تک پار پاپے وی لگے ہوئے، ٹرالی کی بھری رہے او دریا نے وچ ہی۔ او اے نہیں سوچی رہے کہ پچھوں آئی گیا نا پانی، ریلا کوئی آئی گیا نا زورا نا، تے ٹرالی رہسی ہے اتھے ہی، تے نال سونا جیڑا ہے نا، او وی رہسی اتھے ہی۔ بہت ہی خوبصورت سین، بہت ہی خوبصورت سین، دریا نا وی، پلے نا وی، اور نال ہی پہاڑاں نا وی۔ اکے ٹائم وچ تساں ترے ویو چیک کری سکنے ہو، او تساں صرف اس جگہوں چیک کری سکنے ہو۔ باقی اج نی ویڈیو تساں تکی آ، اس ویڈیو کی بنانے نا مقصد اے سی ہے کہ تساں چیک کراں آ دریائے پونچھ نی تازہ اپڈیٹ۔ تازہ اپڈیٹ اے ہے کہ گلپور ڈیم تاں بھرن گیا، ہن اس نے کھولے جائی رہے دروازے۔ جیڑا پچھوں پانی آئی رہیا نا ایکسٹرا، او چھوڑیا جائی رہیا دریائے پونچھ، اور دریائے پونچھ نا پانی گزری تے اگے جائی رہیا مین کہ منگلا ڈیم وچ۔ تاں منگلا ڈیم نی صورتحال روز بروز ڈفرنٹ ہوئی رہی ہے۔ اس نا پانی بڑی تیزی نال اپر آئی رہیا، کیونکہ آلموسٹ سارے ڈیم فل ہوئی چکے ہیں، تاں فر ظاہر ہے انہاں نے پانی کھولنا۔ او پانی فر اگے ظاہر ہے منگلا ڈیم وچ اچھنا ہے، کیونکہ ساریاں دریاواں آپس وچ رابطہ آ۔ کانٹیکٹ ہے۔ پھر او پانی اچھی تے منگلا ڈیم ہی ٹہنا آ۔ اے سیزن چلی رہیا ہے بارشاں نا، ساونا چلی رہیا ہے، کسا ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے۔ سو بالکل ہی ندیاں، نالیاں، دریا نے کنارے نہ جاؤ۔ اپڈیٹ وی انہاں جاری کیتی ہے، الرٹ وی جاری کیتے ہوئے نے کہ تساں بالکل ہی دریا نے کنارے نہ جاؤ ہے۔ بلکہ انہاں اے آخیا ہے کہ اگر کوئی بندہ اتھا رہنا نا تاں او کجھ دیہاڑیاں واسطے اگے پچھے چلا جائے، کیاں کہ کسا ٹائم وی دروازے کھولے جائی سکنے، کسا ٹائم وی ریلا اچھی سکنا ہے، کیاں کہ انڈیا، چائنا وی دریا فل ہوئے، او ذرا دروازے کھولنا تا او پانی گزری تے ادھر ہی اچھنا ہے۔ سو اپنے آپ کی اور دوسریاں کی سیف رکھو ہے، مستی نہ کرو ہے۔ تو باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کرے، تو بہت جلد سانی خدمت اک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔